Weekend. James. Tɛɛr kë dït, tɛɛr de ma gɔŋ dït raan. Yere man wu wac. Ma kaŋ nhial. Ɣet ku banyuc. Awe ka ba bɛ̈n ne, ka ba bɛ̈n ne. Emi ku bɛ̈n ne. Dita. Ba ne ja ju tiŋ ne, dong wa dong jin cho kwa na. Adi ke jɔ nɛm thaa diɛ riaŋ yic ayuel ke kɔc ne cɔk. Di jɔ nɛm thaa diɛ ayuel. Tau ŋa? Acïn cam mi, acïn cam. Ɛn jɔ tiŋ tuk cam wo tuk, acïn cam. Jɔ nɛm thaa ba me ne me riaŋ yic ayuel. Can paan ne yï ki jao cɔk ku yï cam anyuɔl. Kën ye kuɛth. Ya bɛ lɛk yï cam ku yï ki cam anyuɔl. Ye wath bï looi kën. Yöŋ cï ke la yiën, kën e thok bï la yiën mïth yɛn. Ke looi cam paan ne, cam paan ne mi dï. Kë loi cie wɛ̈t. Ŋarɛɛc cɔŋde, cɔŋ mïth ke raan dït, man yïn jam, jam. Mïth aa ke thok bï dɛk cam, cie yïn. Yï ki jɔl bɛ thial, wɔ bɛ cam, ki cï rɔt luɔr piny. Ye wä bï loi ŋɛn. Aba ɣet, ki ɣet. Aye nɛm, Nhialic ke cï. Luel, cam aruɛɛi wo, dïn cï tɔ̈i pan. A kuɛ̈i mɛ acï wan raan, cam pan Nhialic bï thiëëric acie kë tɔ̈ bï. Cam wä yïn cam, ku ye bɛ lɛ̈k yï cɔŋ mïthku, ku ye yïn acam. Kɔc ë röt leem, dhaman cï rap luɔk, de jöŋ atɔ̈ baai, de jöŋ tɔ̈ wɔ yuel pan. Yökë nyuɔl aŋöc. Ee ke ɣɔɔc aa, ee ke la jiëc. Ee, wëdhi ɣɔɔc yen adï cï mïth cï. Ba ɣet cï ɣet. Akuɛ̈n ë aliu yen ke dek looi baai tën. Wɛ̈th, wɛ̈th acie, thank you. Ku ba lɛ̈k yïn akï kën. Ɛn an abɔ̈, ke nɔŋ kï cath an thïn. Ku man cïn abɛ kaŋ nhial am jäl. La, ki la. Bɛ, ki jɔ bɔ̈ wään bä tek paandu bä mïthku bɛ̈n nem. Ai, ka wään ke thiëŋ nyandï, aa kek kɔɔr buk bɛ tek, buk wään ke thiëŋ nyandï. Lakini man can bɛ yök aya liëk yen ë looi ba ye tënë ku ye cam, yen ë looi ku mïth acɔk, jɔ nɛ̈k cɔk. Ku ɛn am jäl. Akuɛ̈m yen raan cï wal. Bï ka jiën thöl, Nhialic nyin, bï ka jiën thöl. Ku wo ram ɛn ba ye tënë, ka kɔn ric tënë. Kë lɛ̈k yï, bï lɔ luɛny jël. Awu. Wan, ku ye wuku, nɔŋ nyan duɔny thiak. Nuɔɔc ayuel. Bï lɔ jak. Nuɔɔc ayuel. Ayuel. Bï wan wɛ̈ɛ̈ŋ. Na wo jɔ pal wei. Cɔk.